Bosi thanng ou, bosi phai ou. Bosi kcham slái khe bosi kta phai ou. Kongkila ni khorang khna ou. Kongtor ni khorang khna ou. Blong tau kruh tor jiang khorang khna sa ye bosi kta ni nouhba phai ou. Bosi kta ni nouhba phai khe, ada khe ba le nouhkhuh ou, ada khe ba le msu nouhkhuh ou, dingi nouhkhuh ou, abo dei kheno bosi kta, boisu skang souhpai khe, abo dei ma nouhba bosi boi phai ye tong ou. O bosi poila ni nouhba, takhu Niranjoy Reang, mpha ni mmung khe Gobindo Reang. Anando Sagar ni ward number 3, bo bini bosi poila ni nouhba, wono bini nouhkhong nouhba bai khe khruh ye, o nouhkhong watoi kchi, mai bangchai kchi, suthai kroi, cháthai kroi khe ong ye tong ou. Nrao jodi se maya tong no ong khe, nang chuhmo jodi si khe, bo video nuhsaomo ni loge loge no bini nouhkhong no thanng ye chuba mai ya khe se mai khe hamnai hing ye ma chung ou. Bo khe nouhsing yo nouhktor, nouhktor ni phuhmo. Nai di. Salka rang se. Nai di bo account rao pho ksih pai ha. Ksih pai ha. Watoi bai khe. Watoi, pa lekha potro chong pai ha. Lekha potro rao nosto ong pai ha. Ni mmung khe kma? Ai mmung khe Niranjoy. Para khe? Anando Sagar. Panchayat khe? Panchayat khe Anando Sagar kau. Panchayat 4 number ward. 4 number ward, ne? Nang poribar khe khruh ksuh kalai? Chung masa ba kau. Kla kechuh ka? Kla knoi broi bsa keha. Joma khe khruhba? Khruhba. Joma khe khruhba, hing khe nang le kma kma khe chálai phi? Kam rao, du rao khe chá ou. Muha ha nouh kroi. Chakri bokri le tong ou de? Chakri bokri kroi. Bini khe hajira rao tang tang chá ja ou. Khe ma tong ja ou. Acha, acha. Bo khe miya lainai hor wo, nouhba phai ye nouhkhong khuhmo, bo Anando Sagar wo Niranjoy Reang ni nouh khuh mi, bo khe nouhktor, pa khuh pai ha, bo khe brang sumo, tongthai nai di. Kajang bai khe bo. Aichu, aichu wo, jang bo khe mai mi sung no. Charta, charta somoi yo ne. Bo nai di hing. Taoh brang no snam lai pai tong ou. Taoh le, phai kha di. Bo nouhkhong khuhmo bsa time rao ong no? Charta, aidrik ni charta wo khuh mi. Ekdom tongthai cháthai kroi kha. Boro samung ha sorkar bio scheme asa rang sasudun khai jora tongmai no. Ye, ma sam se. Nouh mphang, mphang pa, keti keta kroi kha. Chongpai ye duita ting rao bung se pai se lo. Kroi khang pai thang se. Hing khe miya hor wo bsa soro ha no nouhba le? Nouhba rao mo ekdom je bo sa bai se hu hu khe rao mo ari bu siya khe. Nouh ekdom ting rao bung pai ye chomoka khe mphang mphang tin di ma rao. Khuh khuh pai ye. Mala khuh ha. Hing khe miya ni hor le nang pho kosto onglai khna khe. Bo tui, ekdom chubai cháthai kroi kha. Nouhsing yo tui phuh khe je bo. Hor no, ma khuh, ma khuh, bai khuh ma khai ha na koi. Hing khe bo ni nouhkhong khuhmo tini tosil rao le si de si ha? Siya kho. Hing khe brang no Anando ni tosil rao no, nung phai ye nai phai ma de nung san kchaih mchu. Kchaih mchu ou. Tosil rao no, Anando tosil rao no, phai ye, bo bini nouh wo, nai phai ye, inquiry khe ye, nai ma bung kchaih ou, bagra kchaih ou. Hing khe bo Bo ni baoh ye nung sorkar no kma kma dabi saingchu? Bo ye bo snanma rao, rangkho poicha dei khe sasu mainma rao. Saing ou. Tei nouhkhong rao bu kroi kha khe, tei tui rao kma kma rao bu kroi kha khe, taoh wo bung bari bipot ong tong ha, are mi bung no sorkar ni deing yo bung saijo saingja ou bo asuh no.